Blong save gud ol mining blong Baebol, hemi wan had wok. Hemi wan wok olsem wok blong bildim haos. Taem yumi mekem wan haos, yumi mas mekem rere gud evri samting blong bildim wan strong fandesen. Sipos yumi no mekem olsem, haos bambae i no strong nating. Long Trenem Tingting Kos ya, bambae yumi save fasin blong ridim gud Baebol long semak fasin. Yumi mas skelem mo tingbaot ol toktok we i stap, mo kam long wan las tingting we i klia gud. Yumi no hariap tumas blong talemaot wan tingting, be bambae yumi wok had blong save mining blong toktok we ol man oli bin raetem fastaem. Trenem Tingting Kos ya hemi no kos blong lanem fasin blong prij o blong kam wan Sande skul tija o save olsem wanem blong transletem Baebol. No, kos ya bambae i tijim yumi blong bildim wan strong fandesen long saed blong save gud mining blong Baebol fastaem. Ol narafala aktiviti we maet yu wantem mekem bambae i stanap long fandesen ya. Olsem we yumi tekem taem blong bildim wan haos stat long graon ya i go antap, long sem fasin, bambae yumi go sloslo blong save gud mining blong Baebol. Bambae yumi lukluk gud long evri infomesen we i stap long hem. Yumi mas rispektem Baebol olsem hem i stret tok blong God, mo yumi wantem save tingting blong hem wan. Long kos ya bambae yumi wok tugeta blong go insaed gud long Baebol. Hemia blong bildimap save blong yumi long hem, blong yumi lavem God ya we hem i givim tok blong hem long yumi. Sipos yumi wok had long hem, bambae yumi stanemap wan strong fandesen we i save givhan long eni wok we God bambae i singaot yumi blong mekem.